Jisu Khrista za nu kenei se di, tsiezhü vor di, Kepenuopfü rüsuo keba peteko kelushüyawe. Puotei hau nu bu vor di, uko, u kehou ze di kepekro laliekevi chükeshü la, Kepenuopfü pezie mu, u kehou krütamiako shierei pezie we. A uko pastor ketso di topic kropuo khashütuo mo lho ga idi ketsoshü ro puo, a bu a medo pulie nu sita süla, a thuo a medo kropuo pushütuo vor tha. Kiu chü ba lo derei uko, ketho die phrü vo liro, Niepuu puo die nunu u rüchüshüyakezha pele di. Tsiezhü Mika leshü nunu mha kropuo kepushünyü ba. Uko kenuo vo di kepu pediketuo khuso kropuo phrüshüwate, uko ketholeshü kephrü mu tsi di a mezhü kepukecü nu kietatuo. Khuso keriethoyo nu Mika leshüe kedipuo shikecü puo rhiu ngu zalie vi ba. Jihova die Juda kediko Jotham, Ahaz, mu Hezekia teiki Moreshet-u Mika ki vor, sünu puoe Samaria mu Jerusalem la mha ngu, isi. Mika liro Isaia unie puotei ki puo keze lhoukecü themia puo. Mu puo lietho teiu liro kedi, tie kedi se, Jotham, Ahaz mu Hezekia, hakoha teiki puoe lietho chükecü rhiu nu par ba. Teicieu meho vo liro, Jisu Khrista vorkecü mhodzü teicie 735 nunu, teicie 700 do tsü ki ha, kedi se hakoha kedi chü mu Mika liro tsü teiki puo sü puorei lietho, Kepenuopfü la nunu siedze die pukecü chükecü ngulie. Judamia, morieko Israelmia siakecü uko history nu meho vo liro, teicie puo meyie se, peso tsatie kediu la, kedi la, mu sü liro teicie 722. Teicie 722 cie uko selo ba Samaria, Assiriamia dzie nu vote, Assiriamia bu uko penyüwa. Mu kedi se hakoha dou, 735 nu 700 phrü pesuyakezha la, sü mehoshü liro, 722-u vor di puo donu bakecü uko sü lelie vi. Mika liro puotei haikecü puo nu, u dzü ku sekecü, tei puo nu puo, par di siedze die pu. Assiriamia vor di peso tsatie kedi Israel penyüwa, uko selo ba rei pekawa, mu pekhro tsatie Juda kedi isi di Jerusalem pie selo ba chüyakezha sü tsatie rezhükecü tei puo nu, Mika liro puo leshü hauha thukeshü süsü ngulie. Mika leshü hau meho vokecü, u dzü ku sekecü kropuo thushü, mu u dzü kezie rei thu lashü ikecü hanie ha pie vor di kedo di nu se di kedo di thukecü. Süla hau puo leshü meho bakecü vo di puotei kikecü puo le tuo bata shikecü sü rei lelie retaya. Kekreilamonyü u dzü zi sekecü thu ba nhie ba ro u dzü kezie puo la par, u dzü kezieu thu vo zhü nhie ro u dzü kezie puo la lerta idi Mika leshü liro tsi di sükecü süsü ngulietuo. Erkimhie puo kedipuo la di puo kethu, haidi puo arrangement nu tsi shi, lelie kevi puo liro. Kepenuopfü mu puo themiako, Kepenuopfü mu puo kepelemia la we, u dzü zi sekecü teiu nu zo shierei u kemerü ba zokecü, puo donu u kemerü ba zokecü, hanie ha süha keze puo chü ba zokecü sü nunu lelie vi. Mika uko khuso 1 nu rei phrüshükecü, Samaria mu Jerusalem unie la nu mhathushükecü süsü ngulie. Kidiu Kepenuopfü Israelmia pekakewa süsü chüte shikecü. Thuthe 1 khuso 6, 7 nu puo cakro puo ngulie. Süla ae Samaria chüpie phuyo nu mha kepupie khube pelhouketuo lie chüwatuo. A puo ketsieko lapie raja nu shüwatuo, sidi puo mvüdzeko hie lashütuo. Puo terhuo rhei chükelie pete vütsie phawatuo. Puo zhakhrükelie pete mi nunu thewatuo, mu puo rhuo rhei pete ae pekawatuo, puo rhuo rhei pete ae pekawatuo. Kekreilamonyü puo thethenumia zhakhrükelie mhie uko pfhükengukelie la, mu thethenumia mhakra mhie uko se sükemhie chülatuo. Ukepenuopfü Israelmia gei kepeka vortaketuo sü puoca puo, sü uko gei kepeka khashüwaketuo puoca puo liro Terhuo rhei rüsuokecü. Terhuo rhei rüsuokecü Ukepenuopfü sü ngumecü se. Mu süla terhuo rhei kerüsuo nu tuoketa la Ukepenuopfü nupfhü uko gei vortakecü süsü ngushü. Thuthe 2 nu par tse, thuthe 2 khuso 2 mu 3 nu. Ukoe lieko mehouya, sidi uko süko telieya. Ki rei sidi süko chüsetaya, ukoe ki niepumia mu ki themia tsiu süko kayieko rei pesetaya. Mhaca kekrei puo liro mha mehoukecü la, mha mehouthortakecü, kejo kemu si krei mo di nu se di mha mehoukecüu sü pie uko kenei pfhüta uko mehoukecüko nu uko khashüwakecü sü ngulalie. Thuthe 3 nu par tse. Mhaca kekrei puo ngulakelieu liro, krütamiako, ketho ca nu tha motakecü, sidi thezie pekrutakecü, theso lietakecü, sü thuthe, khuso 11 tsü ki ha ngulie. Mu 11 thela za tsatie liro puoca kekrei puo ngulakelieu liro, nanyü nu krütamiako, priest mu prophetsko, sü raka la lietho chüte shie. Mu uko mia kedipuo rünyünyüya shi sü pupie mia nieto nu khashütakecü. Kethou nunu, kethou pu ba liro mia u ngumecütayakezha la uko mia rünyünyükecü sü putakecü süsü ngulie. Mha hikecü kro puo la nunu Israel gei kepeka vortaketuo, puoca hikecü kro puo la Israel gei kepeka vortaketuo süsü ngulie. Mu Mikae pukeshü kemhie di, Samaria bu nu phuyo chütaketuo, Samaria pekawaketuo, mu sidi mha kepu pie kezhü puo thechü puo chütaketuo kemhie di Mikae pukeshü sü teicie 722 cie sü chütuo vorta. Süsie rei Jerusalem dze pukecü nu, thuthe 4 khuso 10 nu, He Zion nuopfü, thenumia nuonuo va chütuoi kemezhielie mu mehoumezhie shülie. Kekreilamonyü no tsie nadiu nunu pratatuo, sidi vo phuyo nu lhoutatuo, no Babilon nu votatuo, sünunu n kelalietuo, Jihovae sünu n ngumvümia dzie nunu n rhalietuo. Mika puotei haikecü puo nu thalo, teicie kekra sie nunu vorketuo, uko Judamia, Babilonmia die chütaketuo sü tsie mo lo. Uko tsie vor di teicie 700 tei puo nu tha. Uko vo Babilonmia die chüketuo sü ker di teicie 586 tsatie nunu tuo. Century tolo kecü nu pekhro tsatie kediu la rei, kedi la rei pupie bawatakecü, kedipuorei u ngo shi. Mu Mikae pukeshü kemhie di Babilonmia Nebukadnezar bu vor di Jerusalem süsü pekakewa uko süsü si baya. Mha hikecü uko gei vortaketuo, pupie ketuo süko sü thedzeu nu chütuo kerkecü hauha rei ngulie. Mha u dzü kezi, shü ba zo shierei Ukepenuopfü, puo ngukemezhieu nunu mha puo chü lashüliekevi sü sirei ngu, mu puoe sü chü lashüshü i zo. We kimhie di Ukepenuopfü bu u se di mha chülie vituo ga, morei puo ngukemezhieu, puo u ngukemezhieu, mu puo ngukemezhieu nunu mha kesa chü lashüyakezha nu, Ukepenuopfü mharhüu ze di we kimhie di vo di sü ze kekhielie di, puo bu u se di mha chülie vituo ga, uko Mika 6, 7 mu 7 mu 8 haki ha, hakro puo ngulie, 8-u rübei phrükeshü zotatuo. He themiau, mhakiu vi shicü, puo n ki pushüwate, tsiu Jihova n ki kedipuo lienyüya shicü rei, sü ketho chau chü, so to act justly. Ngukemezhieu khrie, to love mercy. Mu rünuo di n Kepenuopfü ze tuokelieu zo, to walk humbly with your God, isi. Hiekelieko, morei Kepenuopfü khrüprimiako, hai tuokelie, ketho chau nu tuokelie, morei sü medzikelie, ngukemezhieu khrie tuokecü, mu u se kerünuo tuokecü, hakoha la nunu Kepenuopfü, hakoha se di mha kesa chü lashükecü geinunu. Thedzü keku chü bata zo shierei u kemerü süsü ngu lalielie kecü, süsü chü vor. Ai vor di uko, Mika leshü puo kimhie di puo leshü sü puo thela chü shikecü mehoshü liro, u dzü zie za di nu se di puo thela chükeshü süsü ngulie. Phrükeliro sü ngu pekralietuo, derei mha hikecü kro puo ngushü. Verse thela tho, nie phrüshütuo. Puoe u ngumezhie lashütuo, puoe u kephoumako puo phi khro nu kedewatuo. Noe hie kephoumako pete kelhoupie dzükezha kesü nu shüwatuo. Noe kedietho-u pie Jakob pekieshütuo, mu no rüdi rüli kemo kekhrieu pie Abraham gei shütuo. Noe thiedzü hie puonuoko ki rüsekeshü tuoi shütuo. Uko kepu ketha kemhie di, nieko puotei ngulie liro peteu phrü vo shürei vi. U nou mese ba nhie, ba ro u dzüku se lashü. U dzüku se ba nhie, ba ro u dzüzie se lashü. Isi di nu se di puo thelau nu zokecü ro, Kepenuopfü u ngumezhie lashütuo, ikecü, sikecü puo pie puo thela chü. Derei meho vo liro kedipuo, Mika leshü nu kedipuo bakecü la, morei kedipuo dze pukeshü la, u nou mvü di puo thela chülie vituo ga, morei u nou mvü di tuolie vituo ga liro, vor di chapter 5, thuthe 5, khuso 2 se die cü ki hako nunu süsü kepushünyü. Derei no, hei Bethlehem Efratha isi, noe Juda chienuoko donu kecütho puo shierei, n geinu a la Israel kekhaketuou partuo, puo thiedzütho nu tuote, kerietho kinu tuote, isi. Bethlehem Efratha. Efratha ikecü liro Bethlehem za kerieu, thiedzü Bethlehem ikecü se kevor mhodzü thechü hau za Efratha isikecü nu ngulie. Mu Efratha liro fruitful puocau, lieyie kevi, u lieyie vikecü sü pie Efratha ikecü. Bethlehem liro niekhrüda kiu, puoca, house of bread, niekhrüda kiu isi. Uko la liro Bethlehem liro thechü kemeyie puote, Jisue thechü tsü nunu penuo vorkecü la. Derei Judamia la liro Bethlehem-e mhapuorei rükrü phi zo mo, thechü kemeyie zo mo, thechü kecü rei rüna kecüyo puo zo. Mu uko süsü rükra motasuo. Mhapuorei meyie phi kemo yopuo nunu, Ukepenuopfü mha kezha puo chüshütuokecü süsü ngulie. Mu Ukepenuopfü mhachükecü sisi di, mhachü vorkecü süsü ngu lalielie isi. Mhapuo chütuo kevo nu, mha vi sekecü puo, chüshü sekecü puo, ko sekecü puo, si sekecü puo, nyi sekecü puo se di, mhapuo chüshütuo nhie ikecü themia keleu ro, morei si liro rü di cü ikecü uko themia kele nu süsü sü ba. Derei Ukepenuopfü mha pete chülie vi, mhapuorei chülie kenjükecü puorei ba mo. Süla puoe mha ketha chütho, kecütho rei se di puo mhatho kezhatho chü la shüshükecü sü ngulie mu, vor di hanu zo shierei, Mika leshü nu zo shierei, Bethlehem Efratha, mia n sa phrü kemo yopuo, rüna ze kezhüyo puo, zi kezhüyo puo, morei chadiu khie nu bayakezha thechü puo, mia puo sa phrü kemo, puo chienuo nu zo shierei puo sa phrü kemo, puo pu pekho phi kemo yopuo nunu, kekuo kezha puo, kedi puo sierketuo süsü pute. Ukepenuopfü mhachükecü nu siya, kekreilamonyü miapuorei bu, a vikecü la nunu puo a se mhachüshü we idi kemiako molieketuo la. Puoe chülie lho nhie kecü puo se di mhachüshükecü süsü ngu vor we. Kediu Saul, sü kediwatuo kesie teiki Samuel ketsepie se di nadiko nu khashü mo. Derei puo ketsepie se di Bethlehem nu khakeshüko süsü ngulie. Jesse nuonuoko donu phichü, morei phichüko. Terhü nu u experience, terhü chükecü nu sü, süsü chü sikecüko, ko mu zhakecü süko sü kedatuo nhie isiu vo di nhicu thoyo keda la. David. Golia ze kebietuo kesie nu, miavimia puo ketseshütuo nhie ru khriesayo, David ketsekeshü süsü ngulie. U rünieko terhü, miavimiako u rünie sü, kezhazhakecü kemeti morei, rüngu zhie süko sü seyakezha. Sikecü puo kedapie se di Golia perhietuo nhie ru, tsie di royo puo kedapie se di sü Golia perhieshükecü ngu. Ukepenuopfü mhachükecü sidi chüshüshü isi. Mhatho kemo, yopuo kedapie se di, mha kezha chükeshü. Themia bu nunu, mhapuorei süsü se di, kemiako ta molieketuo. Puoe sikecü chüshüshü isi. Uko ketholeshü kesa nu par liro, Korintko kerieu, thuthe 1, mepfü thenie, mepfü thepfü. Uko haki ha, puorhiu si ba a hoyo phrüshütuo, mepfü thenie nu. Derei Ukepenuopfü mhasi kemoko kengashüketuo la, kijü nu mhasi kemoko kedaliete. Mu Ukepenuopfü kemechako kengashüketuo la, kijü nu kethachüko kedaliete. Isi di uko mhakro puo kethachüko mu kekuoko kengashüketuo la ikecü die hau par. Miahomia hau ha se di nu se di u thau vi ba mota liro pie u mezhü chükecü. Morei mhasi ba mo liro sü pie u tho u mezhü chükecü. Sünu letaya, derei hanu ha puo cau liro, Ukepenuopfü zha thor zokecü, puo kekuo ba thor zokecü, sovereign, mhapuorei vor di puo süwalie kenjükecü. La puoe mha kecüyo puo zo shierei, se di mha kezha puo chüshülie vikecü. Ukepenuopfü gei süsü ngu we. John Piper ikecü, hau ha rei la vor di puo, puo kehouki zau liro Bethlehem Church puo sünu pastor chüya. Mu puo Jisu dze, Christmas dze thukeker nu puo hikecü puo thushü, English nu thupie keba sü phrüperieshütuo. God chose a stable, so no innkeeper might boast, He chose my inn. God chose a manger so that no woodworker could boast, He chose the craftsmanship of my bed. He chose Bethlehem so no one could boast, the greatness of our city constrained the divine choice, isi. Ukepenuopfü vo di, mithukiu puo kedalie. Rüsuoki nu bakecüko bu, puo a ki kedalie we, morei a rüsuoki hanunu lhou vor we idi kemiako molieketuo la isi. Süsie vo di peri bu mhachüyakezha, bayo puo nunu sü kedalie. Si mistri mia mhachü si phikecüko bu, puo a mhatho, morei a thezhü chükeshü geinunu puo lhou vor we idi kemiako molieketuo la isi. Puoe Bethlehem kedalie, thechükezhakecü nadiko bu nunu, hieko zha mu chakecü la, morei hieko mhasikecü la, hieko rüna nunu, nadi nunu penuo vor we idi kemiako molieketuo la isi. Uko Christmas tei puo ze kese bakecü hanu, Ukepenuopfü hai di mhachüyakezha süsü, lela kesashükhe. Bethlehem kecüyo, kedakelie geinunu, kekuokezha puo sierkecü süsü ngushü. Uko la vor di Mika 5 khuso 2 die cüke phrüker liro, kedi puo sierketuo, n geinu Israel kekhaketuo puo parketuo süsü pushü. Mu hau rünyükecümia, Judamia, Mika hau pukeshü rünyükecümia la we pie vo di David khielie rüphikecü die puo te. Hei Bethlehem, ikeshü David-e Bethlehem nu vorkecü sü ngulietuo. Mu n geinu Israel kekhaketuo puo partuo, ishükecü David-e kedimia puo. Mu puoe kedimia chü di Israel kekhakecü sü vo di David pu bakecü sü rhei rei ngushü. Mu süla hanie ha pie vo di kekheliekevi rüphi. Zekaria siedze kesiu, siedze kesi die pukecü, puotei kro puo süsü die pulie mote, puo kimia Elizabeth, thepfumia puo, sü puo unie nuo neilieketuo sü pushü, sükecü pele moketa nunu puo die pulie mo vorte, derei puo die pu la tse par, die pu lakecü nu par tseu nu puo Ukepenuopfü kelakelie kekuo puo khashütuo kecü Luk 1 hie soro thepfü nu puoe süsü pushü. Mu sü khashüwate ho ikecü nu pu. Ukepenuopfü mha puo pushükecü chü vor mo lo shierei pushüwaketa we chütou zotuo. Süla nunu siedze kepumiako, siedze kesimiako pukecü, puotei telhetuo lo, uko kenourei ngu lalietuo, puotei telhetuo lo, vor penuo mo lo, Derei chüwate ho ikecü die nu rei setata isi. Lamonyü Ukepenuopfü pukewau zie rei menuo rei chümeya zokecü la. Mu tsikecü die puo sü Luk puo hie soro thepfü nu süsü rei ngulie. Vor di nu se di kelakelie kekuo puo khashütuo kecü die cüya ha liro, uko Bible nu kier di puo footnote nu rei thupie ba. Kelakelie kieu isi, kelakelie kieu, horn of salvation. Mu Ketholeshü Kesa nu horn of salvation idi sekecü, haya ha rübei zokecü süsü ngulie. Mu süla, mithukie, morei puo kie, kelakelie kieu isikecü puo ca silieketuoe Ketholeshü Keweu nu, kedipuo rhei nunu seshikecü süsü le morosuote. Mu Ketholeshü Keweu nu, puo kieu ikecü pukecü sü liro, kuo sekecü, kuo sekecü, mu ngumvümia perhiekelie, süko nunu puo kieu ikecü, mha kemeti, mha kekuo süsü ze di pupu isi. Süla thechüyo zokecü we cü, Bethlehem zokecü we cü, derei puo geinu kekuo puo, kelakelie kekuo puo sierketuo sü zokecü we kuo setuokecü, puo kieu kelakelie kieu sünunu partuokecü, süsü ngushü, mu puo dze pusakecü, puo dze pusakecü sü thiedzütho nunu tuote shie, isi. Puo thiedzütho nu tuote, kerietho kinu tuote, ancient days, isi. Uko Jisu Khrista kimhie di vor ga ikecü sü, Isaia thepfü soro nu rei, Isaia thepfü soro nu, nuo puo penuo u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshüte, uko di haya keze di mhomenuo süshü khewa puo. A child is born, isi. Nuo puo penuo pie u tsüshüte, thepfunuomia puo pie u tsüshü isi, thepfunuomia puo penuoshü isi mo. A son is given. Puo ca ho kedipuo ga? We kedipuo lelie vituo ga? Ukepenuopfü themia chü di vorkecü sü, nuoranuomiayo puo chü di lhou vorkecü sü, born, penuo vorkecü süe ketho. Derei Ukepenuopfü Puo, Nuou mu Kemesa Ruopfü sü kechachietuo, sü penuokelie, sü penuolie kenjü, chietse nu tuokecü la. Nuou zokecü we khashülie vi, puoe Kepenuopfü zokecü la. Derei Nuou zokecü we penuo lho. Puo penuoketuo mo puoe kechachie nu kechachie. Süla, a child is born, nuoyo puo penuolie. Thepfumia puo khashü. Tuoketa sü khakeshü rübei zo, sü penuo kesa vorkecü mo. Süla thiedzütho nu tuotakecü sü pushü. Jisu kelakelie kieue thiedzütho nu tuotakecü, chietse nu tuotakecü sü khapie uko tsükeshü süsü ngulie we. Hako kepu keker nu, Mika thau nu le lashütuo liro, kidi kemerü ha thede ba di nu se di thu balietuo shikecü puorei leshü. Lamonyü puo khie puo mho mhoshü liro uko rüna pekawate. Mia bu uko selo ba penuoliete. Mu uko te ze thechü kekreira vo di u nuolhou süsü rei ze, mia ra voketa sikecü tei rei ze kese. Pekhro tsatie kedi Juda tsie thalie lo, puotei ho thasa volie, derei süko rei khrükhre mo miemia kecü tei puo nu ba, derei Mikae ngu bakecü sü Bethlehem, thechü kecü hau nu, Bethlehem Ephrata nunu, kekuo kezha puo siertuo, mu süe sidi nu se di Kepenuopfü zayie chüshüketuo. Süla puotho thie puotei u dzüku ba zo shierei, mha u dzü kezitho sü ba zo shierei, kepele mhi ngu nu, we Ukepenuopfü chülie vi, chüshütuo, mu puoe chü lashü zoketuo kepele süsü se di, puoe süsü ngu bakecü, lelie vi we. Verse dieu nu uko mhoshülie ro, Mika, haki ha mhacha-u kenie süsü pushütuo. Siro puoe thalietuo, kedi haue thalietuo, hau krütalie lho. Mu puoe uko va chütuo shie. Kedi hau geinunu u kelho ngulie vikecü, khrükhrekecü rei ngulie vikecü, puoe thalietuo kecü süsü we khrükhrelie vikecü sü pu ba. U va mu puoe uko va chütuo shie, u kelho chülie kevi, u ruopfü terhü, süko sü pete chüpie u tsülie kevi puo lhou vortuo kecü süsü pupie tuote, mu süsü uko vor di Christmas tei hikecü puo nu süsü lelakesashü khe. Nagamia uko u dzü zie se zokecü tei puo nu lhou ba mo. U khieu mho mehoshü liro, mha u dzü kezi rübikecü mhie tataya. Kedietho, kelhou tsatie mehoshütuo liro uko thachü phikecü nu ba. Mu state kekreikecüko dze pukecü u Nagaland haha zo shierei dietho kemo tsatie kerükrietho puo chü bakecü uko tsie melie süsü rei kepuya. Chazou tsatie mehoshü liro uko kepele nu sü, kengu nu sü, u nei se ba, vi se ba nhiekecü süsü rei le zo mu si ba ketho thienyü. Derei meho le liro, ruopfü kitsatie zo shierei u chiekecü, mha kekra nu batakecü. Ler di mialiu nu rei tuo, kikru nu rei tuo, party kehou nu rei tuo, association nu rei lievi, uko krotho kekhothoko nu rei tuo, u chiekecütho chüpfü ba. Mha kro puo le pie se di ki zotie shi ha ikecü, u dzüku zokecü, mha thenie sikecü rei jü mo. Nagamia u seyie lietho, u seyie nieu nu zo shierei uko kepfhesilie rümiemiekecü tei puo nu ba. Kepfhesi zhü nhie liro u kele kekreikecü, tsidi por la krei, kecü kramiemiekecü tei puo nu ngu ba. Mha hikecü puo nu, Christmas tei puo ze keselatuo kezhü hanu, letuo votuo liro, u zie kejü chü, menga di u zie pesupfü di Christmas ha rei pfhe bakecü, morosuokecü mhie. Derei puotho zi pie si ba zo shierei u cha mezie morei mha u dzü kezi chüzhü zo shierei, Christmas tei hau nu, we tuo si di Ukepenuopfü mharhüu mehoshü liro, u dzü zikecü pie puo ketshu chüwa morei vi. U kemerü, u kenei süsü batuo zokecü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü mha kesa chü lashülie kevi, puo thiedzü rei chüshü, mu tsie rei chü lashülie vi zokecü, u kepele mu u kemengu sikecü bawe. Isaia mu Mika unie keze kelhou teiki puo lhoukecü la, Isaia shierei puo, Isaia thepfü 9, thepfü 1 mu 2 nu, derei mehu mezhie kebako geiwe, thedzü kezi balie lho, puoe die sikecü puo pushü. Thiedzü puoe Zebulun mu Naftali kijü pie kezha sewa. Derei puoe kenuotsa dzükezha cha Jordan kheloutsa seyieko nu Galil ha bie ketherhushütuo. Hauha kedipuo rhi puo nu par ga, uko thedzeu khinhie kepukeshü hoyo sü kepu sashütuo. Assyriamiako sesierkecü tei puo nu. Tsidi vor di Syria süko sü penyüwa. Assyriamia kediu Tiglath-Pileser, puoe ler di Syria süsü penyülie isi di Kanan uko Judamia uko, Israel süko gei kerüzhü, mu cütiu nu, teicie 732 cie, Israelmia kedi uko khinhie phrükeshü thu, khuso puo nu phrükeshü mia puo za Pekah hauha. Syriamia kediu unie kekhrietholie, Rezin ikecü unie kekhrietholie di Jerusalem reketuo dojülieta. Sü kedi kenie, kedi Jerusalem, Juda kedi sü hoketuo sü dojülie. Derei Assyriamiako se sierzhü. Süla Juda kedi hauha vo di Assyriamia kedi Tiglath-Pileser sü ze di kepfhekho lalie. Mu mha hau rei khapie puo tsüshü. Mu sü unie khrietho chülieketa nu Tiglath-Pileser-e Damascus Syriamiate sü penyüwa. Mu penyükewa zo monyü ker di peso zatie kedi Israel shierei thechü kro puo penyülieta. Mu thechü süko ha Zebulun mu Naftalikote. Kho di peso zatie Syriamia kijü penuokecü tsatieko. Mu thechü süko sü zi sedete. Mia dzie nu voketa sü mhapuo nu zita zo. Mu thechü ziketa süko dze pukeker nu, Ukepenuopfü thechü kezi, zi perieketa, Zebulun mu Naftali hako hanu kezie kezha puo se vorshüketuo süsü pu. Mu sü ze di Jisu Khrista vorkecüu kedipuo kekhie ga. Jisu Khrista vor di puo ministry chükecü nu, puo public ministry chükecü nu, vo di Jerusalem nadiu nunu pheshierie mo. Derei puoe la vo di Galil nunu puo mhatho sedekecü süsü ngulie. Mathi thuthe die khuso kere pengou nu thechü hakia dze pukecü nu liro Galil, Juda kemoko kijüu isi, Galilee of the Gentiles, die süsü se. Mu hako ha tsemetha Zebulun mu Naftali thechükote. Uko hanu leliekevi puo liro, mia dzie nu vo perieketako, zi ler kerieko, zi sede, zita kerieko. Süko nu Jisue la vo di zhapu chükecü, puo public ministry-u süko nu chü therie chü di chü lashükecü, kezie kezha süsü sünunu sede lashükecü, haikecü puorei ngulie we. Uko thie vor di Christmas tei hanu khinhie kepukeba uko mhaca tsayie puo kenie kekhroshü di puo thela chütatuo. Bethlehem Efrata, thechü kecü hayo hanunu, Ukepenuopfü kedi kezha puo se siershükecü, uko hauha rükra mota hie khe. Ukepenuopfü mha kecüyo puorei, mhacü mhatho kemoyo puo zo shierei, puoe süsü se di mha kezha chüshüliekevi, uko süsü pele khe. Christmas teiu nu u kemerü chü penyishü motuo ro, kikecü teiki puo u kemerü nyi salietuo ga. Derei haikecü tei puo nu Jisu Khrista bu vor di nu se di kezie kezha puo chü di zituoketa süko sü va pezietuo di chükeshü. U kemerü chü pezie, u kemerü chü penyi lashükecü süsü kithede puorei ga. Ler di kikru thau si mo, morei mialiu thau si mo. Nieko kikecü puo ze kese ba shi. U dzü kezitho kikru nu chüzhü mo keshi, morei mhale pie se di u neilie mokecü, u dzü keku sikecü chüzhü mo keshi. Derei uko puotei hau petawa hie khe, Christmas tei hau hanu u kemerü chü penyi lalie khe. Siro Zebulun mu Naftali hakoha mia dzie nu vo perieketako, Jisu Khrista süko sü khrie di vo di thechü, mia sa phrü moketako, mia dzie nu votakecü rieketako, süko sünu mo di, süko sü le perie di la vo di süko sünu zhapu chüshükecü. Nagamia kehou dzeu nu mehoshü liro uko teicie 150 kezie Khristamia chü vorte. Mu uko rei ziketuo nu kezieu vor di uko valie, thie uko zha puo batuo zokecü. Uko bu kezie, kezi thechü süko sü pfhü di kezie süsü se vo di süko petsoshü morosuokecü. Süsü rei sa kekhie ba. Süla Christmas-e u kemerü puo nyiketa la süla nyikebau zo mo di mhatho puorei pie u pese sashükecü, u chie sashükecü, sü rei lekhe. Jisue puo sedeyo süsü, vor di Bethlehem nu thechü kecüu puo nunu par zo shierei, puo kediue kuothorkecü, kelakelie kiu chü di, mhako penyü votaketuo sü ngukecü kemhie di, mhapuorei Jisu Khrista kedi hauha süwalie kenjükecü. Jisu Khrista kedi hauha mese chülie njü zokecü. Puo kedi kechachie, telhe kechachie ba zoketuo kedi. Mu we sü silieta, mu sü ze kekhilieta liro, u kemerü kenyimia chü phrelie vi zokecü, uko süsü leshükhe. Mu mhapuo, nu do puorei bu, u kele puorei bu, Ukepenuopfü chüshülie vi bakecü, uko süsü le kethedawa hie khe, mu puotei hauha nu, mia puo puo kecü kelhou nu, kemerü süsü bu, tsüla sede, mu süsü bu kro par di, kemerü nyi di lhoukecümia, Khristamia, u kemerü süsü chüse chü di lhoukecümia chü phrekhe, Niepuu bu japie puo die kezakelieko mho ki khashü thienyü.